U Blai u sumar i, u ker u da i, khamtam ha i khyllipmat yong ni sngi, da jingem ryngkat yong u Blai, yoh i em kamni hini. U nongpynlai ya ni ka program, ai khublei u, bad kamjooh ya u khynroo rangbah wa da rai kut wa u chah thngan, neibynta ka khih ka kreh yong i, ha kani ka dong ka thaiñ i, nei ka kam khih ya u mooyong. Bad kamjooh ya kiwa heh, kiwa emlang ha kani ka por, bad ya ki manbei, ki manpa, ki khon khynroo, ai khublei ya phi waroh. Nga i wan i na ka kari kamai local taxi wa hap hani hapoh district ka yong i. I wan kyrchan i ya uni u khynroo, u wa chah thngan neibynta ka kam khih kam kreh ka yong i. O sakhiat, waroh katu la 12 tylli ki snem wa da lai, i kam ki paidbah kiwa chong hapoh ini ka district ka yong i, i jooh khmih lynti iwa kani kam khih mooyong, chisien ka sngi ka sorkar toh da wai ko. Katæ toh i khmih lynti i jan, waroh iwa wan hini la jan, katæ toh khmih lynti. La 12 tylli ki snem wa da lai katu wa ka NGT da khang wa ya u mooyong. Hynrei ka sorkar hadooh ynne ka sngi, yoh i dang man ko wa khlot ngan nga. Neitai daw, uni u khynroo da rai u ya ka jingim yong o wa chah thngan. Lada man kat wa man leh, da chah thngan u neibynta kani ka kreh ka khih, wa toh wa kani ka sorkar ym em bna di ko. I kam ki nongchong chnong, hachwa u lai thap vote i, jooh pyrkhat i, jooh mutur i, jan ha kani ka kynti, jan em kita ki nongmihkhmat yong i, nadooh ki MDC, ki MLA, wa toh kiwa yakhmat ya i ha kani ka kam khih mooyong. Katæ toh i khmih lynti. Hynrei kita ki nongmihkhmat wa i jied i, wa yalam ya i, ym yoh i ki tang chisien leh wa klam ki neibynta ka kam khih kam kreh yong i. Hynrei ha jingsakhiat, uni u khynroo ymtoh o u chah thngan hi. Yoh tip phi, phi ki paidbah, ki nongthap vote, wa jied phi ki nongmihkhmat, toh ki u yalam. Ki u yalam chakhmat, toh du khynroo u rai u chah thngan. Hawa rai kut phi u yalam ya ka ri bad ya ka jaitbru yong i, toh u man phi leh u lai phi hakhmat, i ki paidbah toh bood la dien ha ka jingsakhiat. Hynrei kat i chini nwan, di i ki paidbah wa mih chakhmat, wa yalam ya kano kano ki jingeh. Tang ni por, nga snam yoh kyntien no klam, nga ong o, toh khyndiat yong bru i. Lada kani ka sorkar yoh ym pat ko ya i, wa chini ki ya man i, ki ya long i, wa ka khih ka kreh ym em de, chino chino, ni da chah khang mooyong. Lam pyrkhat i, ha kani ka kynti, nga nga yoh tip chino u yalam ko ya i. Tæ nga yang long i, kam ka association yong ka local taxi, i rai i nadooh myntu u kyrchan rangbah i ya uni u khynroo u wa chah thngan. Lini chakhmat, ha kano kano bynta leh, i ai kti lang iwa o, wa kani ka association ka yong ki. Dooh ini kyntien, khublei chiboon, ki daru.